بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم۔ اما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن تینا سنگت آتون اوار مسجد جن آ بسنن۔ دا مسجد جن ءِ، دا خاطران مسجد جن پارہ کہ جناتا بھلو جماعت اس ہنداڑے، ہندا جاگہ غا اسلام ءِ قبول کریر، اور ہندا جاگہ غا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوفتے اسلام نا تعلیم نا درس ءِ تسکہ تا۔ ہندا وختا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تون اوار ئس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسہ چوہداری ءُ گول ءُ لکیر ئس حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما کہ کشا اور پارے تہ، نی دانا تھیٹی تول۔ اسہ پین روایت سے ٹی برے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرمائفے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ ٹی تینا صحابہ کرام آتے پارے کہ ہر کس نمے آن جناتا معاملہ ءِ ہرنگ خواہک برے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما پارے کہ کنے آن بغیر ہچ کس اس بتو، تو لہٰذا مکہ مکرمہ ٹی اسہ جاگہ سے آ سر مسن۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما پارے کہ مکہ مکرمہ ٹی اسہ جاگہ سے آ سر مسن کہ اودے معلیٰ پارہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تینا نت مبارک اٹ اسہ گول ءُ لکیر اس کشا اور کنے حکم کرے کہ دانا تھیٹی تول۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مچہ مونی ہنا سلیس، قرآن مجید نا تلاوت ءِ شروع کرے۔ تو ہندا وختا جناک ٹولی تا ٹولی ہندا جاگہ غا جمع مسر، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کنا نظر آن غائب مس، حتیٰ کہ ای اونا آواز ءِ ہم بنتوٹہ۔ اوکان پد جناتا بھازے ٹولیک ہنسا کریر، لیکن اسہ ٹولی اس تا سہب اسکان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا رہی آ توسر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوفتو ہیت و گپ کرسا کرے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرمائفے، اوکان پد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کنا رہی آ بس اور فرمائفے کہ ای اوفتے، یعنی جناتے ہڈ ایلو لڈ خوراک نا طور اٹ توشہ تسٹ تا، لہٰذا نمے انسان آتے لڈ و ہڈ اٹ استنجا کروئی افک۔ لہٰذا نمے انسان آتے لڈ و ہڈ اٹ استنجا کننگ آن پرہیز کروئی ءِ۔ بھاز روایت آتیٹی ءِ کہ دا متکنا ہڈ آتے جناتے سو ئنا شکل اٹ لچوکو سو ملیک اور لڈ آتے اصل شکل اٹ جناتے بئے ملیک۔ تو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا معجزہ تنک اسکان دا دنیا قائم ءِ۔ جناتا زیہا رحمت للعالمین نا احسان ارے۔ متکنا ہڈ آتٹ اور متکنا لڈ آتٹ استنجا نہ کننگ نا حکمت دادے کہ داڑان جناتا خوراک آلودہ مریرہ اور اوفتے تکلیف مریک۔ بھاز بندغ آک دا اسلامیہ تعلیمات آتا پرواہ ءِ کپسہ تو ہمو خاطران جناک اوفتے پریشان کیرہ، جناک اوفتے تنگ کیرہ۔ دا مسجد جن ئنا خڑکا اسہ پین معجزہ اس واقع مس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رنجیدہ اسکہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان اس کہ دعا کرے کہ اے اللہ، کنے اینو اسہ ہندنو نشانی اس نشان ایتے تاکہ دا کنا قوم کنے دروغ تڑ پاننگ کپ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ حکم مس، ہمو درخت ءِ تینا طرفا توار کر۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخت ءِ اشارہ کرے، درخت ءِ اشارہ کرے کہ کنا طرفا برک۔ تو درخت زمین ءِ چیرسا چیرسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا خدمت ٹی حاضر مس اور سلام عرض کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخت ءِ واپسی نا حکم کرے، تو درخت واپس تینا ہمے جاگہ غا ہنا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پارے کہ اینو آن پد کنے دا پرواہ اف کہ کنا قوم کنے دروغ تڑ پارو۔ ہندا درخت ئنا جاگہ غا اسہ مسجد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ، اینو نن تقریباً دیگر آن پد ہنان، زیارت آتے ہنان، مسجد جن ئنا زیارت کہ ہنان اور جنت المعلیٰ قبرستان ہرا مکہ مکرمہ نا قدیم انگا قبرستان ءِ، اونا زیارت کہ بھی ہنان۔ اوکان پد اینو بسنن، نن تینا دا پیر انگا بزرگ نا جاگہ غا بسن، دا حاجی حمزہ صاحب سلیزئی مردوئی، اور دا ضلع خضدار بلوچستان نا اسہ، اور دا ننا پیرنگا بزرگ ءِ، تقریباً 67 سال مسنے تہ مکہ مکرمہ ٹی مقیم ءِ۔ دا خوش نصیب دا مکہ مکرمہ بیت اللہ شریف نا جیران ءِ، بیت اللہ شریف نا پڑوس ٹی داڑے رہینگک۔ اور دا خوش نصیب نا تقریباً کل اولاد آتے عالم ءُ، قرآن نا حافظ، عالم، امام مسجد۔ الحمدللہ۔ اور اسہ بھلا مار تہ ہمیڑے، او بھی عالم اسے، ہمیڑے مدرس ءِ، ماشاءاللہ شیخ الحدیث ءِ۔ داسہ دا مار تہ ہنداڑے کہ شیخ عبدالقادر، دا جامع مسجد نا امام ءِ۔ اور ایلو مار تہ ماشاءاللہ کل دیندار ءُ۔ اور داسہ دا خوش نصیب آن نن ہرفنہ کہ نی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا پیدائشی شہر مکہ مکرمہ ٹی نی داڑے رہینگانس، ماشاءاللہ 67 سال نی تینا زندگی نا دے تے ہنداڑے گدریفینس، اور گڑاس اوڑان معلومات حاصل کینہ۔ دا پیادل بسک ہمیکان خضدار بلوچستان آن پیادل بس ہندا سعودی عرب آ۔ ہندا یمن نا کسر اٹ ہنو، بس داسہ ودی زیادہ اوڑان ہرفنہ حقیقت ءِ کہ پیادل نم امر بسرے، اوکا ہراکا روانہ مسرے۔ جی حاجی صاحب مچے تینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نن ہمیکا پیشنگان تینا وطن آن، الحمدللہ مخلوق اس اسنہ فیروز آباد نا۔ گڑا نن تو اسٹ عبدالرحمن زہری اسک، پین بندغ بھاز اسک۔ گڑا نن بسن نال علاقہ غاتان، گریشہ غاتان، مشکئی آن، پنجگور آن، آواران، تربت آن، غریب شاہ آن، غریب شاہ آن بسن گوادر ٹی۔ گوادر آن لانچ اس کرین، گڑا لانچ ننے دریا ئٹ چکیسہ چکیسہ ہیس بس مشکت اسہ جاگہ اس ارے، مشکت نا دانگان اینگان مش تا حد آ ہموڑے دیک ننا کٹار، گڑا ہمو دیر ہلکر مشکت آن ہیسر کنگن۔ ہمو مشکت والا دیک ہندنو سورو اسرہ کہ ننے وڑتوسہ، گڑا آخر نن پیشنگان مکلہ غا۔ مکلہ ٹی دھڑنگان، گڑا نن ہموڑے تو اس، ننا ناجوڑ مس اسہ پیروس، ہموڑے کھسک، یار محمد کریرہ تہ، باجوئی اس کنا خیال پائے، ہمو فوت مس ہموڑے۔ گڑا وری اوکا راہی ہلکن تاکہ ارے شیخ عثمان، عدن، عدن آن مستی شیخ عثمان ٹی تو اس، اوڑے نن رہینگان۔ عدن گڑا شاہ یمن نا؟ شیخ عثمان، ہو، شیخ عثمان ٹی۔ ہاں۔ شیخ عثمان ٹی بھی ننا اسہ پیرو بندغ اس، بھلو عمر نا اس۔ او ناجوڑ مس، اود بھی فوت مس۔ ہموڑے فوت مس، یمن ٹی؟ یمن ٹی، شیخ عثمان ٹی۔ ہاں۔ او ہمو شیخ عثمان نا، مکلہ نا درمیان ٹی اسہ گزگی اس۔ نن تو ننا موہ ٹی اسرہ گزگی تا ٹولی دا وہر والا۔ ہاں۔ اوفتان اسٹ یمانی اس خلک۔ پیسہ کے۔ او غریب نا داڑے لخ ٹی قرآن شریف، قرآن شریف ءِ لگاسس توفنگ، پیشنگاسس ایمون آن۔ اللہ۔ او تماسس۔ اللہ۔ اود کھسک ہموڑے شہید مس مسلمان۔ اللہ۔ گڑا وری بسن داڑے اونا مار احمد داڑے کیرہ۔ سعد الاسلام ٹی، مہالو جدہ ٹی داڑے پین تین ہوٹل اسے ٹی او مسنے مار تا۔ ہاں۔ ہموفک ہندن بسن داڑے۔ ہاں۔ گڑا دا کسر اٹ ہرفسے۔ مکہ، مدینہ، بیت اللہ، محمد رسول اللہ، کان حجا۔ اللہ۔ پائے، جا ہنود، جا ہنود، گڑا ہراکا خنارہ ننے پاریرہ ننے، دا نم ہنود اُرے بریرے۔ اللہ۔ پاکستان آن۔ اللہ۔ گڑا نن بسن، ایکا بسر آن پر ہران کانہ؟ حجا کانہ، اللہ، حجا۔ اللہ، سبحان، حجا کہ اللہ۔ گڑا ہمے برسے برسے بسون ابھا ٹی بس اسہ پولیس اس حساب کرے ننے۔ حساب آن پدا ننا مخلوق آک پائے، دادا نن پھگا ننے ہلیک۔ گڑا نریار نن بچان ای، لمہ کا، باوہ کا، بھلا اس نن تو اسکہ، کھور و بانو پین تہ اسکہ، اود بچا۔ او نابینا اس؟ نابینا، ہو، اللہ، کھور اس۔ سبحان، او حجا بس؟ او حجا بس۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ گڑا ہمو کراہی ہلکو مستی کا مخلوق تے ہفینو راہی ہلکونو، ہندا بھلا اس کائک بریک دہنو خیر اسیٹ بھلے بھی الانو۔ ہاں۔ بھلا مولوی قمر دین نا لمہ ءِ، مولوی قمر دین سبحان اللہ، سائیں قمر دین صاحب۔ مولوی صاحب نا لمہ ءِ۔ باو ہرفے، اما نے انت داڑے، ہرادے مخلوق؟ پائے مخلوق نا راہی نا۔ اللہ۔ پولیس آ خوف۔ پولیس آ واللہ علم، ای تپر ہرا ہنار۔ گڑا مرام کرین سنگت اسے کہ دہن دھکہ ترسین، درے کتا سپاہی۔ ہاں۔ دہن جو بھائیو۔ ہاں۔ گڑا او کچھ ہتو ٹران کتو، پین زمانیس ننے پائے دادے ہلکنے حکومت۔ ہاں۔ دافتے داسہ جیزان آ درو۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ گڑا قدرتی ننے اللہ بچفے، ہنگان بسن بیش۔ ہاں۔ شہر اس وادی اس کیرہ، وادی ٹی۔ بیش، بیش ننے آ۔ ہو، بیش ٹی ہموڑے 10 دے 15 دے روچ نا 10 دے مسن۔ گڑا اوکا 7 ریال تسن طائف کے، ہیس بسن ننے طائف ٹی۔ طائف ٹی کہ ہیس ننے، گڑا باوہ خنا تینا سیال آتان اسٹ عیسیانی اس اسکہ۔ مڑدوئی، اونا ماک ہنداڑے اسو، اسٹ اسماعیل کیرہ، اسٹ احمد، اسٹ ابراہیم۔ او مست آن بروکو اسو۔ گڑا او ننے خنا، نن کہ خذمت کرے ہمو عبدالرحمن۔ ماشاءاللہ۔ باوہ پائے دا، ای پاوہ دا امر اسے؟ پائے دا ننا مخلوق آنے، عیسیانی مولوی قمر الدین نا الم اٹ آتانے۔ مہالو مستان ہمے عبدالعزیز نا وخت ٹی بروکو۔ ملک عبدالعزیز۔ ملک عبدالعزیز نا وخت ٹی ہمو بندغاک بروکو۔ گڑا او نن کہ خذمت کرے، پائے ہنداڑے مبو۔ باوہ پائے داڑے نن مفنہ، کانہ مکہ غا، مکہ کھیبے مرے۔ پائے مکہ داکا 1 ریال آ سلیرہ، مکہ غا دیرہ۔ مکہ کھیبے۔ باوہ پائے نن دا پند کرینن داخہ وخت ءِ، داسہ داڑے نن رہینگپنہ، کانہ مکہ غا۔ سوار مسن ہموکا، مکہ ٹی ریال آ ہیس بسر ننے مکہ ٹی۔ او وخت آخس ایسن مکہ غا؟ ریال اسے آ، 1 ریال اسے۔ طائف آن مکہ اسکا 1 ریال اس کرایہ اس۔ سبحان اللہ۔ گڑا بسن مکہ ٹی، داڑے کہ ارے آب زمزم نا دھون آن دلوہ ڈول اسے دیر کشارہ۔ ہمے زمانہ، یعنی زمزم نا دھون آن ڈول اٹ کشارہ۔ ڈول اٹ دیر کشارہ۔ نم تینٹ کشارہ؟ بھلا، ماشاءاللہ۔ کشار ننے کنگن، یمانیک ننے ہمو ڈول آ دیتان دیر تسرہ۔ و اینگان دہن تہٹی خلوک الوکہ، ڈن آ اسکہ زمزم۔ و زمزم آن نن کنگن، حجر اسود آن چوک ہلکن۔ ہموڑے اسکہ دا مصلی امام ابو حنیفہ نا۔ ماشاءاللہ۔ اود اسکہ ایلو مصلی غاتے کشاسو، دار الارقم نا پاسو، ہمینگا تخاس۔ امام شافعی نا مصلی آب زمزم نا زیہا اس، امام شافعی نا۔ امام شافعی نا، اوڑان مستی امام ابو حنیفہ نا مصلی اس۔ جی، جی، جی۔ و توسنا ہموڑے، گڑا کفن تے تینا سلانہ، ہمو خیر آ یلہ تا ہیلانہ تا۔ بیت اللہ نا دا بریبر کل یلہ اس۔ او یلہ اس۔ گڑا ہموکا ہرانا جبل قبیس نا زیہا مسجد اس، پائے مسجد ہندا امیر عمر فاروق نا ءِ یا بلال نا ءِ، بھازی ہندا ارٹ نا ترانے کریرہ۔ ہاں، جبل قبیس نا زیہا مسجد بلال کیرہ، مسجد بلال مسجد بلال بھی کیرہ، مسجد عمر فاروق بھی کیرہ۔ جی، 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 بالکل۔ کہ دا اول بے اول عمر فاروق ءِ آذان چوکا مہالو ٹھڑنگفینو آ ہنس، یا کہ ارے موڷ اس کرینو، نماز آ کہ خلیسنو کافر آتان۔ گڑا عمر فاروق بسنے، دعا خواہانے اللہ نا نبی کہ عمر ءِ نا اسٹ اس نی دین ٹی ہتہ۔ تو دا عمر بسنے، پارے عمر خطاب بس دین ٹی، گڑا دعا خواہانے کہ اللہ ننے کامیاب کرے کہ ننے طاقت تس۔ گڑا پائے داسہ ٹرینگی بو یا موڷ اس کبو۔ پائے انتئے؟ پائے آذان تسرہ ننے الیپسہ دا۔ پائے ای عمر اٹ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نم الیپسہ ای آذان، گڑا اللہ نا نبی عمر ءِ پارے نی آذان ایت۔ پانی کہ عمر آذان تس ہمو مسجد آ۔ پدان اوکا پدری حضرت بلال حرم ٹی آذان تس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دا وخت آک ہندن گدرینگسہ، اوکا پدا وری ہنان ہمے تینا وطن تا، داڑے رہینگتو۔ بس تمام۔ ہندا 67 سال نے مسنے مکہ مکرمہ ٹی۔ تو ہنداڑے ہمیشہ ہنداڑے مسوس ولا پاکستان آ ہناس بسوس؟ وری ہناٹ، وری ای، باوہ، لمہ، کل ننا ہنا۔ ہمینگا پاکستان۔ ہمینگا، خواہتو ہنداڑے رہینگنگے۔ واللہ۔ نہ، داڑے تابعی خواہتون، داڑے رہینگ خواہتون، ننا یعنی سیال آک نیشنلٹی نمے تسرہ؟ تسرہ، تسرہ، ننا سیال آتے تسو۔ نم خواتوے؟ حلوا دیرے تسو، داد کریمے تسو، محمد نصیبے تسو۔ دا خواجہ بس مخلوق آک ہمو وخت ٹی ہلکو رہینگار، نن ہلتوان الا ہنان۔ حج کریر ہنان۔ حج کریر الا ہنان۔ ملک سعود، ملک سعود۔ دنا دور۔ ملک سعود، سعود۔ ملک سعود۔ عبدالعزیز نا۔ بھلا مار۔ بھلا مار۔ ننا والا قصہ۔ ہندا وخت آ الا، جی، جی، ہنان۔ سبحان اللہ۔ او وخت آ کہ نم بسرے، داڑے تے پین براہوئی بھاز اسکہ؟ بھلا اسکہ۔ تینا علاقہ نا خضدار نا، بلوچستان نا یا ایلو۔ آباد نا اسکہ، بلوچستان ایلو نن تو اب اسکہ، ڈیرہ غازی خانی ہمینگان اسکہ نن تو بروکو۔ او وخت، او زمانہ ٹی گڑا کرنسی اخہ اسکہ؟ کرنسی واللہ اعلم، است آ کہ بفک کرنسی نا، کرنسی اوفتا نن چاندی نا روپئی سے اسکہ، پین الوکہ کاغذ۔ ہینگان وری بھی ہم فرانس نا پیسہ سس بھلو۔ انگریز نا۔ ایلو شلنگ پاریرہ یمن اٹ۔ شلنگ فرانس۔ داڑے زر ئنا خواہش بسس پیسہ اس پین۔ گڑا کنا او سبب ء کہ اخس نن او وخت آتا پیسہ والا حساب آن وام اوکا ایکا کرین پین نئے وا پیسہ نئے۔ ایلو نم پاریر کہ نما سیال آک بسر اے کویت نا اور شام، سوریا، اردن نا کسر اٹ بسو۔ ہموکا نما سیال آک؟ او سیال آک بسو۔ اسٹ ننا چیئرمین ڈیہہ نا شفیع محمد، ایلو ننا ڈیہہ نا سخی مراد علی، ایلو گل محمد نوشکی۔ دا شاعر؟ ہو، شاعر۔ شاعر گل محمد نوشکی۔ او پیادل بسنے۔ ہندا پیدل۔ ماشاءاللہ۔ اینگان پیشن نا دھرتی تے پند کرسے، گل محمد نوشکی۔ پیشن نا دھرتی تے۔ اردن اٹ۔ ہمینگان بسنو، ہو، اردن اٹ ہمینگان بسنو، بیت المقدس آن۔ جی، جی۔ او بسسو، وری او ہمے بسو۔ گڑا کسہ خلق کہ ننا بلوچ آتا جاگہ حلب ءِ۔ حلب آن نن کہ دا حلب، سوریا۔ سوریا۔ او وری بیت پاریسس، ہنو کتاب جوڑ اس کرے۔ جوڑاسس۔ بھاز کتاب۔ وری خناٹ تہ مون نا تہ پویا کسو کوٹ اسک، بڑزانگان نا کوٹ اسک، لخ ٹی تہ۔ جی، جی۔ گڑا اونا سنگت آک اسٹ چیئرمین شفیع محمد، ایلو ننا ملا زیتی ٹی مراد علی، سخی مراد علی۔ ہمو بسسو ہندن۔ کئی بندغ آک برسے ہنسے کریرہ۔ ماشاءاللہ، اللہ جزائے خیر ایتے نمے، اور خوش نصیب ارے۔ اللہ نمے ننے کل بیت اللہ شریف نا جیران کرینے۔ پیر باوہ لمہ نا کباب بسنے ہمے وخت آتے ٹی، عبدالعزیز نا وخت ٹی لمہ نا کباب۔ ملک عبدالعزیز۔ ملک عبدالعزیز نا وخت ٹی۔ گڑا دانگان ہڑسینگ انگا فوت مسنے۔ ایڑے واپس تینا ڈیہہ ٹی بتنے۔ گڑا اونا پدا ارا مسہ مسڑ مسنو، مسن تے تہ بشخانو، ملک آتے تہ ایلم و شال بشخانو کنگنو۔ اوڑکہ الیتنو، نئے مسن تے کن۔ ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر شیخ، جزاک اللہ خیر، اللہ نے جزائے خیر ایتے۔ اللہ ننے کل انشاءاللہ۔ 67 سال نے مسنے داڑے، شکر رب۔ خوش نصیب، نن کل خوش نصیب ان۔ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ننے دا بلد الامین ٹی ہمیشہ تخے، ننے ادب احترام اٹ حیا اٹ ننے داڑے تخے۔ حاجی صاحب نا ہیت آتے بنگورے، یقین کرے بھاز ننے خوشی مس۔ داسہ دا اونا اولاد ءِ تہ، صاحبزادہ ءِ تہ، شیخ عبدالقادر داڑے جامع مسجد ٹی، اور امام ماشاءاللہ۔ مچہ اوڑتو ہیت کینہ شیخ اتو، شیخ عبدالقادر۔ شیخ، مچہ نم ہیت کبو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ننا والد صاحب ہیت آتے تینا کرے، سبحان اللہ، او زمان تیٹی بسنو، داڑے سعودیہ ٹی حج کرینو، واپس اوفتا پین ہچڑا مقصد متنے، مقصد حج مسنے۔ واپس ہڑسینگانو تینا وطن آ ہنانو۔ اوکان پدا ننے ابے اللہ ہیس دا معظمہ مکان ٹی تخاننے، داسہ ننے ابے 30 سنہ مرو، 40 مرو۔ الحمدللہ۔ داڑے دا مسجد ٹی ابے نماز تینا امامتی کین، الحمدللہ۔ تحفیظ قرآن ابے خوانفینہ، حرم ٹی الحمدللہ فارغ مسن حرم آن۔ اوڑے حفظ کرے۔ یعنی بیت اللہ شریف او بیت اللہ شریف ٹی، الحمدللہ۔ قسم العالی آن تخرج مس۔ ماشاءاللہ۔ حفظ قرآن ابے ہموڑے مس۔ سبحان اللہ۔ داسہ دا شیخ آک داڑے موجود ننا مسو، بھاز نن خوش نصیب مسن، بس کرے مننگ کے۔ اللہ خوش کے نمے، اللہ جوڑ کے نمے۔ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ۔